السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي لولا لطفه ما اهتدينا، ولولا فضله ما تصدقنا ولا صلينا ولا صمنا ولا ضحينا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. محمدا عبده ورسوله الذي أنزلت به السكينة علينا، عليه أنفسنا وأهالينا فدينا، ولولاه ما عرفنا الحق ولا درينا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذي شهدوا بدرا وحنينا. أما بعد، فبسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: الصلاة جامع العبادة. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: لكل شيء علم، وعلم الإيمان الصلاة. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. مریض عشقم و ترسم، طبیب ار نبض من گیرد، که از سوز جگر آتش به دست خویشتن گیرد. گرچه من لیلی لباسم، همچو مجنون در هواست، سر به صحرا می‌زنم، لیکن حیا زنجیر پاست. روز نومیدی چو آید، آشنا دشمن شود. غم جدا، شادی جدا، دولت جدا دشمن شود. هر که پیش از وقت درمان‌خواه درد دل شود، گر حکیمش بوعلی باشد، دوا دشمن شود. رو به سوی هر که آرم، رو بگرداند ز من، بخت چون گردد زبون، بر من قبا دشمن شود. بلبل از شاگردی‌ام شد همنشین گل به باغ، در محبت کاملم، پروانه هم شاگرد ماست. بلبل از گل بگذرد گر در چمن بیند مرا، بت‌پرستی کی کند گر برهمن بیند مرا. আঁরার ফতেহাবাদর ইস্কুলর হুদি ফতেহান মজুমদার বাড়ি কোরআন প্রচার সংস্থা এবং এলাকাবাসীর যৌথ উদ্যোগে ইসলামী সম্মিলন, উফস্থিত হযরাতে ওলামায়ে কেরাম, দিন দরদি মুসলমান মুরব্বি ভাই বন্ধু, ছোড ভাই অল, বিশেষ গরি চতুর্ফার্শর এলাকার ফর্দানশিতা মা বইন অল, সংক্ষিপ্ত খুতবা এবং দরুদে পাকর মাঝখানে ছোড ছোড তিন্নো হাদিস শরিফ আল্লাহ পাক পরওয়ারদেগারে আলম আঁর নাফাক জবানে তেলাওয়াত গরিবার লাই তৌফিক দিই, এই হিসাবে বরকতান তেলাওয়াত গজ্যি। আল্লাহ পাকে যদি তৌফিক দে, এই হাদিস শরিফগুন সামনে রাখি বাঁডি গরি কিছু আলোচনা গরনর খিয়াল। আঁরার মেহমান জামিয়া কারিমিয়া আরাবিয়া রামপুরা ঢাকার মুহাদ্দিস হযরতুল আল্লাম আলহাজ মাওলানা মুফতি ওলিউল্লাহ সাহেব মুদ্দা জিল্লুহুল আলী তশরিফ আইন্যুন, ইনশাআল্লাহ তিনি বয়ান গরিবেন। আল্লাহর রসুলে বয়ান ফরমাদ্দে দুনিয়াত বেগ্গিনুল্লাই এক্কান এক্কান মারহা আছে। দুনিয়াত যত জিনিস আছে বেগ্গিনুল্লাই এক্কান এক্কান মারহা আছে। আর মারহাইন বুঝনত্তে এহন হনো ঝামিলা নাই, আইতে বইস্তে বোর্ডর এডে মারহানো আছে ন? ফত্যেক কিছুর মারহা আছে। দুনিয়াত এন হনো জিনিস নাই, যাল্লাই এক্কান মারহা নাই। মরত ফোয়ার মারহা আছে, মাইয়া ফোয়ার মারহা আছে, ফইরুর মারহা আছে, আম গাছর মারহা আছে, হাট্টল গাছর মারহা আছে। হাট্টল গাছ কি হডে লেহা আছে না অ? আম গাছত আম গাছ লেহা আছে না? ফইরুর মইধ্যে ফইর লেহা থাইলে হোবত আছে? রাস্তাত কি রাস্তা লেহা আছে না? কিন্তু ইন দেইলে আঁরা কি ফাই? টঅর ফাই, ইবে আম গাছ, ইবে হাট্টল গাছ, ইবে ফ্যান, ইবে ফিলের, ইবে ছাদ, ইবে ফেন তেন হো। আল্লাহর রসুলে ফরমাদ্দে দুনিয়াত এন হনো জিনিস নাই, যাল্লাই এক্কান মারহা নাই। ওয়া আলামুল ইমানি আস-সালাত, ইমানদারর মারহা অইলদে নমাজ। যার হাছে নমাজ আছে, ইমানদারর মারহা আছে, যার হাছে নমাজ নাই, ইমানদারর মারহা নাই। যেই গরত নমাজ আছে, ইমানদারর মারহা আছে, যেই গরত নমাজ নাই, ইমানদারর মারহা নাই। যেই ফরিবারত নমাজ আছে, ইমানদারর মারহা আছে, যেই ফরিবারত নমাজ নাই, ইমানদারর মারহা নাই। যার হাছে নমাজ আছে, ইমানদারর মারহা আছে, যার হাছে নমাজ নাই, ইমানদারর মারহা নাই। আল্লাহর হাবিবে বয়ান গরের, লিকুল্লি শাইইন আলামুন ওয়া আলামুল ইমানি আস-সালাত। আল্লাহর রসুলে ফরমার দুনিয়াত যত কিছু আছে, সব কিছুর মারহা আছে, ইমানদারর মারহা নমাজ, ইমানদারর মারহা নমাজ, ইমানদারর মারহা নমাজ। মারহা ছাড়া MP ন অয়, মারহা ছাড়া উফজেলার চেয়ারম্যান ন অয়, ভাইস চেয়ারম্যান ন অয়, মেম্বর ন অয়, ইউনিয়নর চেয়ারম্যান ন অয়, আর ফধান মন্তিরি ন অয়, ফেসিডেন্ট ন অয়, সভাফতি ন অয়, কেশিয়ার ন অয়, সাধারণ সম্পাদক ন অয়, কোষাধ্যক্ষ ন অয়, হন না, ফচার সম্পাদক ন অয়, যেগিন ভোট দিয়েরে নিদ্ধারিত অয়, ফত্যেক জনত্তে মারহা লাগে। তইলে বুঝা যার ইমানদার, বাস্তব তার মারহা অইলদে নমাজ, ইমানদারর মারহা নমাজ, ইমানদারর মারহা নমাজ। এ হতাল্লাই যেদ্দুর ফইজ্যন্ত মাইকগুর আবাজ যার, এলাকার মা বইন অল, মুরব্বি অল, ছোড ভাই অল, সম্ফুর্ন বেগ্গুন আঁরা এ হতা সিদ্ধান্ত লই, আঁরা যেহেতু মুসলমান ইসাবে দুনিয়াত আছি বুলি হইর, আঁরার মারহা আঁরাত্তে ঠিক রাহন ফরিবো। এই হতাল্লাই হাদিসে পাকত আছে, আল্লাহর হাবিব বয়ান দিই, হালিয়ে কিয়ামতর ময়দানত আল্লাহর রসুলে ফরমান, আঁর উম্মত অলল্লাই আল্লাহ পাকে আঁরে এস্পেশিয়াল হাউজে কাউসার দান গরিবো। আঁর হাউজে কাউসারত্তুন আঁর উম্মত অলরে ফানি ফান গরাইয়ুম। অইন্য ফেগাম্বরর উম্মতরে আঁর হাউজে কাউসারত্তুন ফানি ফান গরিবার সুযোগ নইদ্যো। হতা বুইজ্যোন? আল্লাহর হাবিবে ফরমার, আগামী হাইল কিয়ামতর ময়দানত আল্লাহ পাকে আঁর উম্মত অলল্লাই আলিদে হাউজে কাউসার দিবো। আঁর হউজে কাউসারত্তুন আঁর উম্মত অলরে ফানি ফান গরাইয়ুম। অইন্য হনো ফেগাম্বরর উম্মতরে আঁর হউজে কাউসারত্তুন ফানি ফান গরিবার সুযোগ নইদ্দো। এই হাদিস আল্লাহর হাবিব এতটুকু যেত্তে বয়ান দি, সাহাবা অলে ফশ্ন গরের, "ইয়া রাসুলাল্লাহি সাল্লাল্লাহু তাআলা আলাইহি ওয়াসাল্লাম, উজুর, অনে হঅন দে, অনর উম্মতল্লাই অনত্তে আলিদে হউজে কাউসার তাইবো, অনর হউজে কাউসারত্তুন অইন্য ফেগাম্বরর উম্মতরে ফানি ফান গরিবার সুযোগ নঅ দিবেন?" ইয়া রাসুলাল্লাহ, 1 লাক বা 2 লাক 24 আজার ফেগাম্বর অথবা 3 লাক 36 আজার ফেগাম্বরর কেয়ামতর ময়দান কোটি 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 জনসমুদ্দুর। ইয়া রাসুলাল্লাহ, অনর উম্মত অলরে অনে দে ফানি ফান গরাইবেন, অনর উম্মত অলরে অনে চিনিবেন কেনে? আল্লাহর রসুলে কি উত্তর দিয়ে সাইয়ুন? আবার আল্লাহর রসুলে উত্তর ইয়ান নঅ দে, "আঁই তো আলেমুল গাইব, আঁই তো আলেমুল গাইব, আঁর উম্মত চিনিবাল্লাই কেনে চিন্নুম, তোরাত্তে কা টেনশন গরন ফরের।" ইয়ান নঅ হয়। আল্লাহর রসুলে ফরমাইয়ে দে, হাদিসর কিতাবত আছে, আল্লাহর হাবিবে ফরমাদ্দে, "ও আমার সাহাবা, আঁর উম্মত অলে দে নমাজ ফরিবো, নমাজর লাই দে অজু বানাইবো, অজুর জাগাআগিন কেয়ামতর ময়দানত এমন ভাবে ধক ধক চক চক গরিবো, কেয়ামতর এক ময়দানর এক কোনাত্তুন আরেক কোনাত দিয়ে তাইলে আঁর উম্মত ইবা টর ফাইয়ো।" তইলে আঁরা কি বুঝিত তাইল্লেম? আল্লাহর হাবিবে কেয়ামতর ময়দানত আঁরারে উম্মত ইসাবে গর্হন গরিবাল্লাই নমাজ লাইবো না নঅ লাইবো? হঅন না, নমাজ লাইবো। নমাজ ছাড়া আল্লাহর রসুলে আঁরারে উম্মত ইসাবে গর্হন নঅ গরিবেন। হইত তারন, বলে, "উজুর, এডে তো নমাজর হতা নঅ হয়, উজুর হতা হইয়ে দে না।" তই উজু বানায় দে হনে? ফজরত গুমত্তুন উডি, কুলি উগ্গো গরি, অঁউলর মাতাত ফানি হুদ্দুর বাজাই, সগুরে ফুঁসিয়েরে নাস্তা হাইতো বই গিয়ে। কিরো আবালা মতো মুহাদ্দো না, হয়তো বা যেন্দে হাইয়ুম, এন্দে দুই তো আরা গায়ে হাইয়ুম নাকি? মাতন না। নমাজ নঅ ফরে দে মাইষে উজু বানায় না? নঅ মাতদ্দে কা? নঅ বানায়। অজু বানায় দে হনে? যিবে নমাজ ফরে। সুবহানাল্লাহ। ও মুসলমান অল, অজু বানায় দে হনে? যারা নমাজ ফরে। তইলে আইয়ুন, আল্লাহর হাবিবে ফরমাদ্দে, হালিয়ে কেয়ামতর ময়দানত আঁর উম্মত ইসেবে চিন্নিত গরিবার লাই নমাজ লাইবো। এ হাদিসে পাকর দারাই বুঝা যার, আগামী হাইল কেয়ামতর ময়দানত বেনমাজিরে আল্লাহর রসুলে উম্মত ইসেবে ফরিচ নঅ দিবো। কোরআনে পাকত আছে, বেঅস্তি অলরে যেত্তে বেঅস্ত দিবো। ওই, বার কানা গরি তোলো। তোঁয়ারা সাইয়েরে দঅ না বাই, নারা কই ফারি এত্তে জুমনা। এল্লা তুলি লঅ না। আন নড়ে দে। আচ্ছা, যাক। তইলে তো তোঁয়ার গরিবার কিছু নেই, রাহো। এনে মুসরি টুসরি দঅ না। কোরআনে পাকত আছে, আল্লাহ পাকে বয়ান দি, বেঅস্তি অলরে যেত্তে বেঅস্তর মইধ্যে দিবো। এ হতা ফরিস্কার নয়? আর কানা গত্তুন? বেঅস্তি অলরে যেত্তে বেঅস্তত দি ফেলাইবো, জাহান্নামি অলরে গেইট্টে গেইট্টে জাহান্নামত নিক্কেফ গরিবো। বেঅস্তি অলে বেঅস্তত তাই জাহান্নামি অলর হাছে উগ্গো ফশ্ন গরিবার বেবস্তা গরি দিবো। হতা কিয়াল গইজ্জোন বাইঅল, বেঅস্তি অলরে বেঅস্তত দঅনর ফরে জাহান্নামি অলরে ধাক্কাই দুক্কাই যেত্তে জাহান্নামত ফেলাইবো। বেঅস্তত যাইতো হইলে তো বিল ফাতাইজ্জে দুঁর দিবো, জাহান্নামত তো যাইবার লাই হনে কিয়াই নঅ চাইবো, দরি বাঁধিয়রে জাহান্নামত নিক্কেফ গরন ফরিবো। আল্লাহর হাবিবে বয়ান গরের, বেঅস্তি অলরে যেত্তে বেঅস্তত দি ফেলাইবো, গেইট্টে গেইট্টে ধাক্কাই ধাক্কাই বাঁধি বাঁধি যেত্তে জাহান্নামি অলরে জাহান্নামত ফেলাইবো। বেঅস্তি অলে বেঅস্তত তাই জাহান্নামি অলর হাছে সরাসরি ফশ্ন গরিবার উগ্গো সুযোগ গরি দিবো। বইয়ো। ইন গইত্তে গইত্তে হাম শেষ। বেহেস্তি অলরে, বইয়ো, বইয়ো, কেন চাইয়ো তুমি? তোঁয়ার মাইনষে চার আবার। নামাতি বইতা হ, হাম চলত তো। বেহেস্তি অলরে, আঁত্তে হতা দরন ফরে দিন উইল্লে, নইলে এক্কেবারে দিতেন গই। বেহেস্তি অনরা আর কানা গাই ন, হষ্ট না। গরম নাই, সরন নাই, মৌসুম এইল্যা হইছে, এইবা হনো লটারি দিলেও হনো ফা যাইতো ন এইল্যা মৌসুম। আর বে নাসির সাহেব ইন্দি না। হন না, বেহেস্তি অলরে যেত্তে বেহেস্তত দি ফেলাইবো, জাহান্নামি অলরে ধাক্কাই ধাক্কাই জাহান্নামত নিক্ষেপ গরিবো। বেহেস্তি অলরে বেহেস্তত তাইয়েরে জাহান্নামি অলর হাছে উগ্গো ফশ্ন গরিবার সুযোগ গরি দিবো। আল্লাহ তাআলা। ফশ্ন ইবে কোরআন শরীফত আছে। আল্লাহ পাকে ফরমার, বেহেস্তি অলে বেহেস্তত তাই জাহান্নামি অলত্তে ফুছার গরিবো, "ما سلككم في سقر؟" "ما سلككم في سقر؟" হন জিনিসে তোরারে জাহান্নামত লই গিয়ে? হনে ফুছার গরিবো, ইন কোরআন শরীফর আয়াত, কি আঁর হতা ন। বেহেস্তি অলে বেহেস্তত তাই সরাসরি জাহান্নামি অলত্তে ফশ্ন গরিবো। আল্লাহ তাআলা এইল্যা এক্কান বেবস্তা গরি দিবো। জাহান্নামি অলত্তে ফশ্ন গরিবো দে কি, আল্লাহ তাআলা কোরআনে পাকত বয়ান দের, হইবো, "ما سلككم في سقر؟" হন জিনিসে তোরারে সকরত লই গিয়ে? সকর মানি জাহান্নাম। হন দোষে তোরা জাহান্নামত গেইয়স? হন নাফরমানির হারনে জাহান্নামত গেইয়স? হন হারনে তোরা জাহান্নামত গেইয়স? অরে, আঁরা তো বেহেস্তত আছি, তোরাত্তে জাহান্নামত কিল্লাই যন ফইল্লো? জাহান্নামি অলে উত্তর দিবো, "দোষ আঁরা বউত গজ্জি, যেগিনর হারনে জাহান্নামত আস্যি। নাফরমানি আঁরা বউত গজ্জি, যেগিনর হারনে জাহান্নামত আস্যি। আল্লাহ পাকর হুকুমর অমাইন্যতা বউত গজ্জি, যেগিনর হারনে জাহান্নামত আস্যি। আল্লাহর রসুলরে ন মানি, এইনর হারনে জাহান্নামত আস্যি। যত ডইল্যা দোষ অল গজ্জি, যত ডইল্যা নাফরমানি গজ্জি, যত ডইল্যা হুকুমর অমাইন্যতা গজ্জি, বেগ্গিনত্তুন বড় দোষ, বেগ্গিনত্তুন বড় ন মাননি, لم نك من المصلين." لم نك, لم نك মানি অইলদে ছিলাম না আমরা। لم মানি ছিলাম না। لم মানি ন, نك মানি ছিলাম না। من المصلين, দুনিয়ার মধ্যে মুসল্লিদের অন্তর্ভুক্ত। মারহা মারা দোষ, বেগ্গিনত্তুন বড় দোষ, যাত্তুন বড় দোষ আঁরা ন গরি, ইয়ান অইলদে আঁরা দুনিয়ার মইধ্যে মুসল্লি ন আছিলাম। অরে তোঁয়ারা মুসল্লি আছিলা, এতল্লাই তোঁয়ারা বেহেস্তত গেইয়ো গই, আঁরা মুসল্লি ন থনর হারনে আঁরাত্তে জাহান্নামত আইয়ন ফইল্লো। হন না? নমাজ ছাড়া বেহেস্তত যাইবার হনো রাস্তা আছে ফানলার না? ও ভাইঅল, যেদ্দুর ফইজ্জন্ত আবাজ যার মা বইনঅল সহ ফুনন, নমাজ ইয়ান এত বড় এবাদত, দামি এবাদত। জাহান্নামি অলে জাহান্নামত থাইয়েরে উত্তর দের। তারার জাহান্নামত যনর বেগগিনত্তুন বড় দোষ নমাজ। নমাজ ন ফরনি, নমাজ ন ফরনি। এ হতাল্লাই নমাজর বেফারে অবহেলা ন গরিবেন। আবার চাইয়ুন, মাঝে মইধ্যে জুমা ফইল্লেন, হনো সমত হয়েক দিন তারাবি ফইল্লেন, শবে বরাইত্তে মসজিদত গেলেন, হনো সমত শবে কদরত ফইল্লেন, দুই ঈদর নমাজ ফইল্লেন, জানাজার নমাজ ফইল্লেন, চাইয়ুন অনে মুসল্লি অইয়ুন বুলি বুঝি ন থাইক্কো। গরম গরম ফানি চাইর বালদি ভইজ্জে। বড় চাই সোঅন একখান লইয়ে, গ ধুইন্যা সোঅন। হোঁর অইতে ঠেং ফইজ্জন্ত সোঅন দি ডলি ডলি, জালি দি ডলি ডলি, চাইর বালদি বড় বড় ফানি হরচ গরি ফেলাইয়ে। হোঁর অইতে নিচে ফইজ্জন্ত, ইবারে কি মুসল্লি, ইবারে কি গোসল গইজ্জে হইবেন না? আমার দেখা। হোঁর ফইজ্জন্ত চাইর বালদি দি, দুই এক বালদি দি গোসল গইল্লে ফুরা শরিল গোসল গরি আরো বাঁচে। ইতে হোঁর ফইজ্জন্ত চাইর বালদি দি সোঅন দি ডলি ডলি, ও মুসলমান অল, বউত খন ধুইয়ে, ইতারে গোসল গইজ্জে হইবেন না? তইলে বুঝা যার, হোঁর ফইজ্জন্ত ধুইলে ইবারে গোসল গইজ্জে ন হয়। সিনা ফইজ্জন্ত ধুইলে ইবারে গোসল গইজ্জে ন হয়। গদ্দনা ফইজ্জন্ত দিন ভর ধুইলেও গোসল গইজ্জে ন হয়। মাথা ফইজ্জন্ত ধুই ফেলাইলে গোসল গইজ্জে হয় দে। নমাজ যদি ঈদর নমাজ ফরে, তারাবির নমাজ ফরে, শবে কদরর নমাজ ফরে, শবে বরাতর নমাজ ফরে, ও মুসলমান, মাঝে মইধ্যে জোহরর নমাজও ফরে, মাঝে মইধ্যে জুমা ফরে, ঈদর নমাজ ফরে, জানাজার নমাজ ফরে, অরে ইতারে আঁরা মুসল্লি হইয়ুম না, মাতো না? হইবেন না? কিয়া ন হইতেন কা? হোঁর ফইজ্জন্ত দিন ভর ধুইলেও গোসল গইজ্জে হওয়া ন যাইব, হোঁর ফইজ্জন্ত ধুইয়ে হয় দে। তইলে ফাঁচ অক্ত নমাজ যদি ঠিক মত ফইজ্জি দে অয়, আঁরে মুসল্লি হওয়া নি যাইব, আঁরে মুসল্লি হওয়া যাইব। এ হতাল্লাই মুসলমানর ইমান আনিবার ফরে, মুসলমান অইবার ফরে, সমস্ত এবাদত, বেগগিনত্তুন বড় এবাদত নমাজ, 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 নমাজ। এ হতাল্লাই আঁরা নমাজর বেফারে যত্নবান অইয়ুম, নমাজর বেফারে সতর্ক অইয়ুম, নমাজর বেফারে হুঁশিয়ার থাইক্কো। আতিক্কে বিতিক্কে নমাজ ফইল্লে, হন না, হাম অইত ন। ফত্তিদিন ফাঁচ অক্ত নমাজ অক্তয় অক্তয় আদায় গরা ফরিব। নমাজ নমাজর মত অইবার লাই জমাতে ফরন ফরিব। কিয়া? নমাজ ইবে শুরু অইয়ে দে জমাত সহকারে। হন না? নমাজ ইবে শুরু অইয়ে দে কি সহকারে? জমাত সহকারে। একালা নমাজ শুরু ন অয়। আল্লাহর হাবিবরে আল্লাহর দরবারত লই যাই নমাজর হাদিয়ার গাঁট্টি বুঝাই দিয়ে, সম্পূর্ণ বুঝাই দনি অইয়ে, কিন্তু নমাজরে হত্তে ফরিব, হইল্লা গরি ফরিব, এগিন আইজো রসুলরে তালিম ন দে। আল্লাহ পাকে জিব্রাইল আমিনরে নমাজ এগিন শিখাইয়ে। জিব্রাইলরে হন শিখাইয়ে? আল্লাহ তাআলা শিখাইয়েরে হর দে, "ও জিব্রাইল, তুঁই যঅ, আঁর হাবিবরে লই নমাজ ফরগই 2 দিন, তুঁই ইমামতি গরিবা, আঁর হাবিব মুক্তাদি থাইব।" হদিন? 2 দিন। ফজরর নমাজরে ফতম অক্তত ফরাইয়ে, জোহরর নমাজরে ফতম অক্তত ফরাইয়ে, আসরর নমাজরে ফতম অক্তত ফরাইয়ে, মাগরিবর নমাজরে ফতম অক্তত ফরাইয়ে, এশারর নমাজরে ফতম অক্তত ফরাইয়ে, ফইল্লার দিন। দ্বিতীয় দিন আবার আইস্যে, ফজরর নমাজরে শেষর অক্তত, জোহরর নমাজরে শেষর অক্তত, আসরর নমাজরে শেষর অক্তত, মাগরিবর নমাজরে শেষর অক্তত, এশারর নমাজরে শেষর অক্তত ফরনর ফরে হযরতে জিব্রাইল আমিনে ফরমার দে, "ইয়া রসুলাল্লাহ, সাল্লাল্লাহু তাআলা আলাইহি ওয়াসাল্লাম, আঁই যে দুই টাইমর মইধ্যে নমাজর ইমামতি গইল্লাম, মাঝখানে সময়গিন আছে এগিন অনর এবং অনর উম্মতর নমাজর অক্ত।" এডে উগ্গো ফরইন্যা ফঅলরে হওয়া হই গরে দে উগ্গো ফস্ন আছে, উত্তর আছে। অনরা কি ফরইন্যা ফঅত্তুন হম নাই, এন হই ফেলাইয়ে না। ফরজ ফরইন্যার ফিছে ফরজ ফরিত্তারে। নফল ফরইন্যার ফিছে নফল ফরিত্তারে। ফরজ ফরইন্যার ফিছে নফল ফরিত্তারে। নফল ফরইন্যার ফিছে ফরজ ফরিত নফারে। নফল ফরইন্যার ফিছে ফরজ ফরন মানি একতালা ফন্ডিশন দিয়েরে চাইত্তালা ঘর গরন এরি। ন বুঝন? ফরজ ফরইন্যার ফিছে নফল ফরন মানি ফাঁচতালার ফন্ডিশন দিয়েরে একতালা গরি নমাজ ইতা হন অসুবিধা তো নাই। আল্লাহর পেগাম্বরর উত ফস্ন অইল দে নমাজ ফরজ। জিব্রাইলর উত তো নমাজ ফরজ ন, নফল। জিব্রাইলে ইমামতি গইল্যো নফল নমাজর। আল্লাহর হাবিবে ফইল্যো ফরজ নমাজ, নমাজ ইন কেনে অইবো? ইবা অইল দে ফস্ন। এই ফস্নর বিভিন্ন উত্তর আছে। এক লম্বরর উত্তর, জিব্রাইলর উত তো নফল নমাজ। উজুরর উত আইজু নমাজ ফরজ ন অয়। উজুরর উত নফল, নফল ফরইন্যার ফিছে নফল ফরিত ফারে। আর এক মসলা, উজুরর উত নমাজ ফরজ, ঠিক আছে। জিব্রাইলরে যেত্তে আল্লাহ পাকে হইয়্যে, "ও জিব্রাইল, তুঁই যাইয়েরে আঁর হাবিবর দুই দিনর ইমামতি গরগই।" জিব্রাইলর উত তো দুই দিনল্লাই ফরজ অইয়্যে। আল্লাহর অর্ডার গইজ্যে দে ফরজ ন যেবো ন অবো। নমাজ আরো। জিব্রাইলর উত মইধ্যে দুই দিন নমাজ ফরজ অইয়্যে। তইলে জিব্রাইলর নমাজও ফরজ, উজুরর নমাজও ফরজ। ফরজ ফরইন্যার ফিছে ফরজ ফরিত ফারে, হনো অসুবিধা নাই। ইয়ত্তুন উগ্গো মসলা বুঝত আইবো। অনে ঘরত আছিলেন, মসজিদর আশেফাশে বাড়ি। মনে গইজ্যোন মসজিদত জমাত অই গিয়্যে। অনে ঘরত মইধ্যে নমাজ ফরি ফেলাইয়্যোন। রাস্তা জুয়া আইয়েরে দেইকতে লাইগ্যোন দে মসজিদর মইধ্যে জমাতর একামত দের। এহন কেন গরিবেন? হয় দে, ওয়া, ফরজ নমাজ ফইজ্যোন দে ইন ঠিক আছে, আবার ফরজ নমাজর নিয়ত গরিত ন ফারিবেন, নফল নমাজর নিয়ত গরি ফরজ ফরইন্যার ফিছে জমাতে নমাজ ফরিত ফারিবেন। কিন্তু ফারিবেন দে এডে আবার হতা আছে, ফত্তি অক্তত ন ফারিবেন, ফজরত ন ফারিবেন, আসর অক্তত ন ফারিবেন, এশার অক্তত ন ফারিবেন। আর থাইবো দে হইবো, কিল্লে কিল্লে ন ফারিবো হইয়্যো, আদ্দান হ, আদ্দান বাজারে ইক্কুম ন অবো। ফারিবো দে হন্নো হন্নো, জোহরর নমাজ ফারিবো, এশারর নমাজ ফারিবো, ফজরর নমাজ ন ফাইত্তো কা, ফজরর সুবে সাদেক অইতে লইয়েরে সুরুজ উডন ফইজ্যোন্ত দুই রাকাত সুন্নত, দুই রাকাত ফরজ ছাড়া আর হনো নফল নমাজ ফরন জায়েজ নাই। হতা বুঝত আইস্যে নে? নফল নমাজ জায়েজ নাই বুলি হই দে, দুনিয়ার নমাজ বেয়াগ্গিন নাজায়েজ, ইয়ান ন হই। অনে এশারর নমাজ ন ফরন। হজা অই গিয়্যে, তিন টাইমত ফরি দিন ন ফারিবেন না? ফারিবেন। অনে মাইন্যোন দে হতে নমাজ আছে, ইনো ফরিত ফারিবেন। নজরর নমাজ আছে, ইনো, মাতন না। হাঁ, ফজরতর সুবে সাদেক অন অইতে লই সুজ্যু উডন ফইজ্যোন্ত টাইম ইয়ানত চাইর রাকাত নমাজ বাদে, দুই রাকাত সুন্নত ফজরত, দুই রাকাত ফরজ বাদে, আর হনো নফল নমাজ ফরন হারাম। এডে যুক্তি ন চলে, শরিয়তত কি ন চলে? মাতন না, যুক্তি ন চলে। বলে, "আঁই এত বড় নমাজর আশেক, আল্লাহর রসুল নমাজর আশেক অইল, যে মনে হয় এন ফইজ্যুম।" রসুলে হয়, "না, আঁই ন ফরি, তুই হন্নে কেন্নে গরত দে এডে।" তইলে ফজরর নমাজ ন ফারে দে কিল্লে, ও ন ফারে মানি ফজরর নমাজ ফরিত ন ফারে হই দিন অবা, ও কেত্তুন মিলে ইন ফরিবো। ফজরর নমাজ ফরি ফেলাইলে মসজিদত ফজরর নমাজর জমাত চইল্লে ন ফারে দে কিল্লে, অনে ফজরর নমাজ ফরি ফেলাইয়্যোন। ইয়ার ফরদি আর সুজ্যু উডিবার আগে নফল নমাজ ফরন জায়েজ নাই। আসরর নমাজ কা ফরিত ন ফারে, আসরর নমাজর ফরে সুজ্যু ডুফি যঅন ফইজ্যোন্ত নফল নমাজ ফরন জায়েজ নাই। হারাম, হারাম, হারাম। মগরিবর নমাজ ন ফারে দে কিল্লে, মগরিবর নমাজ তিন রাকাইত্যে, তিন রাকাইত্যে নফল নমাজ নাই। তিন রাকাইত্যে, মাতন না, নফল নমাজ নাই। তইলে অনে ঘরত মইধ্যে বুলে নমাজ ফরি ফেলাইয়্যোন, মসজিদত নমাজ অই গিয়্যে বুলি। অথবা মসজিদত যাইবার খেয়াল ন আছিল, ঘরত মইধ্যে নমাজ ফরি ফেলাইয়্যোন। আবার মসজিদত উজু আইস্যোন, দেইক্যোন দে মসজিদত জমাত চলের, জোহরর নমাজর, নফল নমাজর নিয়ত গরি আবার ফরিত ফারিবেন, এশারর নমাজর, নফল নমাজর নিয়ত গরি, ফরজ ফরইন্যার ফিছে ফরিত ফারিবেন। তইলে নমাজ শুরু অইয়্যে দে কেনে? যিয়ান বুঝাইতাম চাইলাম, ইয়ান আবার আর মিক্কে গেলগই, ইয়ান কি? নমাজ শুরু অইয়্যে দে জমাত সহকারে। নমাজ নমাজর মতো অইবাল্লাই জমাত লাগিবো। নমাজ নমাজর মতো অইবাল্লাই জমাত লাগিবো। এ হতাল্লাই আঁরা মরত ফলে জমাত সহকারে নমাজ ফইজ্যুম। মা বইন, অনরা ঘরত মইধ্যে টাইম মতো নমাজ ফরি ফেলাইলে আল্লাহ পাক পরওয়ারদেগারে আলমে অনরারে ফরিপূর্ণ সওয়াব দান গরিবো। হন আলহামদুলিল্লাহ। ইমান আনিবার ফরে, মুসলমান অনর ফরে, সমস্ত এবাদত, বেগ্গিনত্তুন বড় এবাদত নমাজ, নমাজ, নমাজ। আল্লাহর পেগাম্বরে বয়ান গরের, ফত্তেক জিনিসর এক্কান মারহা আছে, ইমানদারর মারহা নমাজ, ইমানদারর মারহা নমাজ। আরেক হাদিস তেলাওয়াত গইজ্জিলাম, আল্লাহর হাবিবে বয়ান গরের, "আসসালাতু জামিউল ইবাদা।" নমাজ ইবে স্বয়ংসম্পূর্ণ এবাদত, নমাজ ইবে ফরিপূর্ণ এবাদত, নমাজ ইবে সমস্ত বেগগুনত্তুন বড় দামি এবাদত, স্বয়ংসম্পূর্ণ এবাদত বলে নমাজ। এই হতাল্লাই অ বাজি, আঁরা যেত্তে হাটাজারি মদরসত ফড়ির, আঁরার উস্তাজে মরহুম আল্লামা মাওলানা শাহ মুফতি আহমদুল হক সাহাব হুজুর রহমতুল্লাহ আলাই, যিবারে আঁরা নায়েবে মুফতি সাহাব হুজুর হইতাম, ফডিকছড়ি সুয়াবিল নূর মসজিদর ডাগে আরাম গরের, হাটাজারি মদরসত মইদ্যে মুসলিম শরিফ ফড়াইতান অ বাজি, হাদিসর দ্বিতীয় লম্বরর কিতাব, 1 লম্বর বুখারি শরিফ, 2 লম্বর মুসলিম শরিফ, রাইতর 11টা 12টা ফইজ্জন্ত ফড়াইতান। আল্লাহর বন্দা অলে ফরমার, "দরসে মুসলিম মে হ্যায় ফয়জে আহমদে হক সুবহ শাম, দরসে মুসলিম মে হ্যায় ফয়জে আহমদে হক সুবহ শাম, হযরতে মদনি সে জিনকা বন গয়া হ্যায় জানে জান।" বর্তমান হাটাজারির মোহতামিম সাহাব হুজুর যেন শেখ মদনি রহমতুল্লাহ আলাইহির খলিফা, এই হযরত মুফতি সাহাব হুজুর রহমতুল্লাহ আলাইহি সৈয়দ হোসেন আহমদ মদনি রহমতুল্লাহ আলাইহির খলিফা আছিল। এই মুফতি সাহাব হুজুরে আঁরা যেত্তে হাটাজারি ফড়ির, সমবাইজ্জে একদিন জোহরর নমাজর ফরে বাজি, হুজুরে ওয়াজ গরেদ্দে, আঁর হানত এহনো বারিহার বারিহার ফান লাগের। হযরতে ফরমার, আল্লাহু তাআলা এক এক জানোয়াররে এক এক ডইল্যে বানাইয়্যে, গরু এক ডইল্যে, সঅল এক ডইল্যে, মাছ এক ডইল্যে, কুরো এক ডইল্যে, বিলাই এক ডইল্যে। মাতো না। আল্লাহর সৃষ্টির মইদ্যে এক এক ডইল্যে নঅ আছে না? আল্লাহ পাক পরওয়ারদেগারে আলম বলে এই ডিজাইন গরি বলে মানুষ বানাইয়্যে দে নমাজ ফড়িবাল্লাই। মাইনষরে এইল্যা গরি বানাইয়্যে দে বলে নমাজ ফড়িবার লাই। হইল্যা গরি? দেইক্তা লাইগ্যোন দে এইল্যা গরি। আঁরা নমাজ দিন গরি ফইলে থিয়াই। কেন হন? ইয়ার ফরে দে হাত তুলি নিয়ত বাঁধি। এই হামিয়ান গরুয়ে ফারিবো না, সঅলে ফারিবো না, কুত্তায় ফারিবো না, বাঁদরে ফারিবো না, বিলাইয়ে ফারিবো না, বাঘডাশে ফারিবো না, কুরোয়ে ফারিবো না। যে তাছে দুইয়ান তুলি ফেলাইলে কিতা অইবো? হনঅ ফক্কিয়ে ফারিবো না, মাতন না বাজি। সঅলে বউত সময় দুই ঠেংগর উত্তে তিয়াই হতন তাইত ফারি, তাই আরাদিন তাইত ফারি? সুবহানাল্লাহ। মাইনষরে বলে এডি যেনে বানাইয়্যে দে নমাজ ফড়িবার লাই। সুবহানাল্লাহ। অ ভাই বন্ধু অল, অ ভাই বন্ধু অল, নমাজ বড় গুরুত্বপূর্ণ এবাদত, নমাজ বড় স্বয়ংসম্পূর্ণ এবাদত। নমাজর বুতর রোজা আছে, নমাজর বুতর হজ আছে, নমাজর বুতর জকাত আছে, নমাজর বুতর আল্লাহরে বড় হঅনি আছে, নমাজর বুতর সানা আছে, নমাজর বুতর দরুদ শরিফ আছে, নমাজর বুতর সুরায়ে ফাতিহা আছে, নমাজর মইদ্যে কোরআন শরিফ আছে, নমাজর মইদ্যে আল্লাহ রসুলর সাক্কি দঅনি আছে, আশহাদু আন লা ইলাহা ইল্লাল্লাহু ওয়া আশহাদু আন্না মুহাম্মাদান আবদুহু ওয়া রাসুলুহু। নমাজর বুতর রুকু গরনি আছে, নমাজর বুতর সইজদা গরনি আছে। নমাজর মইদ্যে বেগগিনত্তুন বড় গুরুত্বপূর্ণ অঙ্গ, বন্দা বন্দি নিজরে সেলেন্ডার গরি মালিকর দরবারর মইদ্যে সইজদাত ফরনি আছে। আর হনঅ এবাদতর মইদ্যে সেলেন্ডার গরনি আছে না? কুরবান গরইন্যার বুতরে ফহর নঅ আডের? হজ গরইন্যে মেডিত ঠেং নঅ বাজের। কেন হঅ? বিয়ে সিডিত আলহাজ নঅ লেহে, গোস্সা গরি নঅ যায়। কিরে বা, নঅ আইয়্যো কা? চারগা হরচ গরি হজ গরি দি, তুঁই আলহাজ নঅ লেহনত্তুন নঅ গেইলাম না। মাতো না। জহাত দইন্যা 10 টিক্কা এক্কান এক্কান দিবো লাইন ধরি রাক্কি। শঅরত মইদ্যে বড় বড় মানুষ অলর নালাত ফরিয়েরে মানুষ মরি যায়, নাউজুবিল্লাহ। হালিয়ে কেয়ামতর দিন এই ফইসাঅলাত্তে জোয়াব দিয়া ফরিবো। তোরে হইলাম না, 10 টিক্কা এক্কান লাল লাল দেহাই দেহাই 500 টিঁয়া অইলো দিদি ছেরি। অ তোরে জহাত দঅনি শিখাইয়্যে দে হনে? জহাত দিদ্দে অ বাজি, মালিক বানাইয়্যে দে ফইসার আঁরে হনে? নঅ মাতো কা? যে আল্লাহ উইতারে কুজইন্যে বানাইয়্যে, আঁরে দইন্যে বানাইয়্যে, ইতার মইদ্যে ইতারে দইন্যে বানাইবাল্লাই, আঁরে কুজইন্যে বানাইবাল্লাই, সিন্ডিকেট মজলিসে শুরা ডাহন ফরিবো না, ফরামর্শ গরন ফরিবো না, মন্ত্রিসভা কায়েম গরন ফরিবো না? এক্কানা মাতো না। জহাত দিয়ুম অ বাজি, দেহাইবার চেষ্টা নঅ গরি, আঁর জিম্মাদারি আদায় গইজ্জুম। বুঝাইতাম চাইলাম, জহাতর বুতর ফহর আইয়্যে, কোরবানিত ফহর আইয়্যে, হজর মইদ্যে ফহর আইয়্যে, সদকা হয়রাতত ফহর আইয়্যে, সম্পূর্ণ বেগগিনর মইদ্যে ভিতরে ফরিবর্তন আইয়্যে। নমাজ ইবে এন এবাদত, যিবার বুতর ফহর অহংকার আইবার হনঅ সম্ভাবনা নাই। যেডে নিজরে সেলেন্ডার গরি আল্লাহর কুদরতি ফার মইদ্যে সইজদাত ফইল্লাম দে নঅ না? এই হতাল্লাই আল্লাহর হাছে বেগগিনত্তুন বড় ফসন্দনীয় এবাদত কি? মাতন না। আবার এক্কান হতা খেয়াল রাইবান, যত এবাদত আছে, ইন মালিকর হুকুম অইয়্যে দে এবাদত অইয়্যে দে। অয় না? নমাজ ইবে আল্লাহর হুকুম দেওয়ায় এবাদত। আবার ফরিপূর্ণ নমাজ বাদ দিয়েরে নমাজর অঙ্গ যিন আছে, নমাজর কি কি? এক্কান তিয়েনি আছে, আত তুলনি আছে, আল্লাহু আকবর হঅনি আছে, রুকু গরনি আছে, সইদা গরনি আছে, সানা ফড়নি আছে, সুরা ফাতিহা ফড়নি আছে, কেরাত ফড়নি আছে, সুবহানা রব্বিয়াল আযীম হঅনি আছে, সুবহানা রব্বিয়াল আলা হঅনি আছে, অ মুসলমান, দরুদ ফড়নি আছে, আশহাদু আন লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ ওয়া আশহাদু আন্না মুহাম্মাদান আবদুহু ওয়া রাসুলুহু হঅনি আছে। এগিন বেগগিন নমাজর বুতর তাইলে যেন এবাদত, হনিক্যা যদি এগিন নমাজর বারে গরে এবাদত অইবো না নঅ অইবো? সুরা ফাতিহা নমাজত ফইল্লে এবাদত, নমাজর বারে ফইল্লে গুনা অইবো নাকি? কেরাত, আলাম তারা নমাজত ফইল্লে এবাদত, নমাজর বারে ফইল্লে এবাদত না নঅ? সুবহানা রব্বিয়াল আলা নমাজত ফইল্লে এবাদত, এনে ফইল্লে এবাদত না নঅ? সুবহানা রব্বিয়াল আজিম নমাজত ফইল্লে এবাদত, এনে ফইল্লে এবাদত না ন? মাতন না। দরুদ শরিফ নমাজত ফইল্লে এবাদত, এনে ফইল্লে এবাদত না ন? সানা নমাজত ফইল্লে এবাদত, এনে ফইল্লে এবাদত না ন? আল্লাহু আকবর নমাজত হইলে এবাদত, এনে হইলে এবাদত না ন? তইলে বুঝা যার, নমাজর ফইত্যেকটা অঙ্গ নমাজর বুতুর আছে দে এবাদত আছে। এগিন নমাজত্তুন যদি বাইর গরিয়েরে এনে হোয়া শুরু গরি, আল্লাহ পাকে আঁরে সোয়াব দান গরিবো। কিন্তু রোজা। হতা ছিয়ান মিক্কে খিয়াল গরি উনন ফরিবো। রোজা। হঅন, ফিয়ন, ইস্তিরি সহবাস, তিন্নান হামত্তুন বাঁচি থাহন, তার নাম অইলদে রোজা। ফজরর সুবে সাদেক অইতে আঁজইন্না সূর্য ডুবন ফইয্যন্ত রোজার নিয়তে যদি তিন্নান হামত্তুন বাঁচি থাকে, রোজার নিয়তে ফজর অইতে আঁজইন্না ফইয্যন্ত, তারে রোজা হয়, এবাদত হয়। হন না। কিন্তু এই তিন হামত্তুন বাঁচি থঅন নান রোজার নিয়তে রোজাত অইলে এবাদত অত্তে, রোজা ছাড়া অইন্য সমত হামিন এবাদত অইবো না? ন হঅন কি এবাদত না? ন ফিয়ন কি এবাদত না? মাতো না বাজি। তইলে ইন রোজাত অইলে এবাদত দে, এনে হনো এবাদত ন। আবার নমাজর যত অঙ্গ নমাজর বুতুর আছে, ফইত্যেকটা অঙ্গ নমাজত থাইলেও এবাদত, নমাজর বাআরে নেয়ালাইলেও এবাদত। নমাজ ইবার বুতুর এবাদত অইবার এমন লক্ষণ আছে দে অবাজি। ফইত্যেকটা অঙ্গ নমাজর বুতুরে থাইলেও এবাদত, নমাজর বাআরে থাইলেও এবাদত। শুরু অইতে শেষ ফইয্যন্ত আগাগোড়া বেগগিনর মইধ্যে মালিকর হাছে হাজিরি দঅনি, সেলেন্ডার গরনি। আর হনো এবাদতর মইধ্যে কি গরনি নাই? সেলেন্ডার গরনি নাই, নত অনি নাই। এ হতাল্লাই আল্লাহর বেগগিনত্তুন বড় পছন্দিদা এবাদত, আল্লাহর বেশি দেইত্তারে দে, ইবার নাম অইদে নমাজ, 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 নমাজ। এ হতাল্লাই হাদিস শরিফত আছে, আল্লাহর হাবিবত্তে যদি হনো মুশকিল আইস্তো, হনো চিন্তা আইস্তো, হনো ফিকির আইস্তো, হনো কিছুর টেনশন আইস্তো, আল্লাহর হাবিব অজু হালাম বানাইয়েরে নমাজত হাড়াই যাইতো। আল্লাহর হাবিবে ফরমার, আঁর চোগর ঠান্ডা অইবো দে কিয়র দ্বারায়? নমাজর দ্বারায়। এই মুসলমান অল, ভাই বন্ধু অল, বুঝো, নমাজত্তুন ডঁর হনো এবাদত নাই। আবার নমাজ ইয়ান ফরিপূর্ণ এক মন এক ধিয়ান নিয়েরে গরা ফরে। যকাত দিবার সমত হতা হঅন মানা না? ন মানদে। রোজা রাইলে হতা হঅন মানা না? হজ গইত্তে নমা হতা হঅন মানা না? সম্পূর্ণ বেগগিন চলে, কিন্তু নমাজর মইধ্যে হনো কিছু ন চলে। ফজর, জোহর, আসর, মগরিব, এশা, ہو حضور قلب سے پانچوں ادا۔ নমাজরে একেবারে এক মন এক ধিয়ান নিয়েরে গরা ফরিবো। ইবার নাম অইদে নমাজ, ইবার নাম অইদে নমাজ। ইমান আনিবার ফরে, মুসলমান অইবার ফরে, সমস্ত এবাদত বেগগিনত্তুন বড় এবাদত নমাজ, এ হতা জানি রাইবেন। সাথে সাথে এ হতা বুঝি নোয়া ফরিবো, আল্লাহর হাবিবে ফরমার, "مروا صبيانكم للصلاة إذا بلغوا سبعا واضربوهم إذا بلغوا عشرا" উম্মল্লে, অনর ফুত-ঝি যেত্তে 7 বছইজ্জা অয়, নমাজর লাই অর্ডার গরিবা, 10 বছইজ্জা অইলে নমাজর লাই মারিবা। আল্লাহর রসুলে আঁরারে অর্ডার দেদ্দে, ফোয়াছা অলরে নমাজর লাই অর্ডার গরিবার লাই। হতা বুঝি লোয়া ফরিবো। আঁরারে অর্ডার দিয়েদে ফোয়াছা অলরে নমাজর কি গরিবার লাই? অর্ডার গরিবার লাই। রসুলর অর্ডার উম্মতত্তে মানন ওয়াজিব। তইলে আঁরতে 7 বছইজ্জা ফোয়ারে নমাজর লাই অর্ডার গরন আঁর ওয়াজিব অই গেইয়্যে। আঁর অর্ডার মাননও ফোয়াত্তে ওয়াজিব। কিন্তু 7 বছইজ্জা ফোয়া ইবার আইজো গুনার খাতা তৈয়ার ন অয়। 7 বছইজ্জা ফোয়ার নমাজ ন ফইল্লে হনো গুনাহ নাই। হঅ না। 7 বছইজ্জা ফোয়ার নমাজ ন ফইল্লে, 7 বছইজ্জা ফোয়ারে নমাজর অর্ডার মা-বাফে ন গইল্লে গুনাহ অইবো। উল্টা মাসআলা। মাইল্লে মানো, ন মাইল্লে ন মানো। 7 বছইজ্জা ফোয়ারে মা-বাফে নমাজর অর্ডার ন গইল্লে গুনাহ অইবো। 7 বছইজ্জা ফোয়া ইবার নমাজ ন ফইল্লে হনো গুনাহ নাই। সমস্ত এবাদত্তুন বড় এবাদত নমাজ। নমাজর মইধ্যে সম্পূর্ণ বেগগিন আছে। রোজাও আছে। রোজা যেনে যেনে থাকে, নমাজর মইধ্যেও এনে থঅন ফরে। হঅ না, হজও আছে, হজ মানি আল্লাহর ঘরত যঅন, নমাজর মইধ্যে আঁরা আল্লাহর ঘরত আইলাম। বাইতুল্লাহ আল্লাহর ঘর, মসজিদ ইয়ানও আল্লাহর ঘর। সুবহানাল্লাহ। হাদিস শরিফত আছে, বাইতুল্লাহর প্রতিষ্ঠাতা ইব্রাহিম খলিলুল্লাহ। ইব্রাহিম আলাইহিস সালামে যেত্তে আল্লাহর ঘর ইয়ান বানাইয়্যে, বানোনর ফরে মরিচ মসল্লা, হঙ্কর, বালু কিছু বাঁচি ন গেইয়্যে না বাজি? আল্লাহর দরবারত দরহাস্ত গরের, "ও আল্লাহ, অনর ঘর বানাইয়্যি দে, ইন নিয়ুম হডে বাইচ্চে দেগিন? ইন হনো আঁর ব্যক্তিগত ঘর ন।" আল্লাহ পাকে ফরমাদ্দে, "ও আমার ইব্রাহিম, আঁর নাম লইয়েরে উঅর মিক্কে মেলা মারো, আঁই সারা দুনিয়াত ছুনি দিয়ুম, এত্তুন উগ্গা বালু যে জাগাত ফরিবো, কেয়ামতর আগে আগে এ জাগার মইধ্যে মসজিদ তৈয়ার অইবো।" আল্লাহর হাবিবে বয়ান গরের, কেয়ামতর দিন বলে আল্লাহ পাকে ইতর কুদরতি শিয়ল বাঁধিয়েরে বাইতুল্লাহরে টান মারিবো। আল্লাহর ঘররে শিয়ল দি বাঁধি টানিবো। বাইতুল্লাহ বলে দরো অইয়েরে থিয়াই থাইবো। আল্লাহ পাকে ডাক মারিবো, "অ ঘর, টানির দে বেহেস্তত নিবার লাই, ন লরর কা?" বাইতুল্লাহ জোয়াব দিবো, "মাওলারে, সারা দুনিয়ার মইধ্যে আমার সাহা-ফসাহা রই গিয়্যে, বেগ্গুনরে ফেলাইয়েরে খাইল্যে বেহোস্তত ন যাইয়্যুম, নিমক হারামি ন অইবো না। আল্লার হাবিবে বয়ান গরের, সারা দুনিয়ার মসজিদুন লই বাইতুল্লার লই কানেকশন গরি টান মারিবো। সারা দুনিয়ার মসজিদ বেগ্গুন সইল্যে কুদ্দিতি যাইবো। আল্লাহ পাকে ডাক মারিবো, বেগ্গুনুন লই যোগাযোগ গরাইলম, তোরা ন লরর কা? সারা দুনিয়ার মসজিদে এক বাইক্যে জবাব দিবো, মাওলা, আঁরা খাইল্যে যাঁস হডে যাইয়্যুম, আঁরার ফাঁসিন্দার হডে? আঁরা খাইল্যে যাঁস হডে যাইয়্যুম, আঁরার ফাঁসিন্দার হডে? আল্লার হাবিবে বয়ান গরের, ফজায়েলে সলাতর মইধ্যে হযরতে শেখ জাকারিয়া রহমতুল্লাহ আলাইহি লেইক্কে, যে ফাঁস অত্তো নমাজ ঠিক মতো টাইম মাজি ফরিবো, আল্লাহ পাকে তারে ফাঁসকান ফুরস্কার দিবো। এত্তুন এক্কান ফুরস্কার বিনা হেসাব বেহোস্তত যাইত্তারিবো। হাদিসে পাকত আছে, আল্লার হাবিবে বয়ান গরের, কেয়ামতর ময়দানত কোটি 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 জনসমুদ্র আছে। এমন সময়র মইধ্যে দেইবো, সারা দুনিয়ার মসজিদ বেগ্গুন মুসল্লি অক্কলরে লই লইয়েরে শাঁ শাঁ গরি রকেটর মতো বলে বেহোস্তত যাইবো গই। ও মুসলমান অল, ফুনো, আঁরার কিছু ভাই অল আছে, ন বুঝিয়েরে বেলাইন্যে হতাবাত্তা হয়। ইতারা যদি নমাজ ফইত্তম হই, হয় দে অডার হাম তো হই ন, হয় দে না, মোল্লার দুর মসজিদ ফইজ্জন্ত। আঁই হই দে, অ বাজি, তুই তো বেহোস্তত গল্লাই দিয়ুস মোল্লারে, ইয়ুস যাইত্তাইল্যে তো বেহোস্তত ফইজ্জন্ত। তুই যেডে ঢুকাই দিয়ুস, ইয়ুস যাইত্তাইল্যে কি ফইজ্জন্ত? নমাজ দেগা। বেহোস্তত ফইজ্জন্ত। মসজিদ তো ইয়ান বেহোস্তর টিকেট। মসজিদ তো ইয়ান, অ বাজি, বেহোস্তর টিকেট। তুই তারে ধাক্কাইয়েরে গল্লাই দর। আরো কিছু হইলে হয় দে, উজুর, অনরা কেনে বেহোস্তত আগে যাইবেন? আঁরা দুয়ো গই হাই দে, এই সুন্দেরি। ইনকি নুরনির উজুর অলর মাইন্যে তুই বেতর বারি নাস্তা দিরে হাইয়েরে আইয়ুস দে, অ বাজি, আল্লাহ পাকে ফানা দন। জাহান্নামর আযাব, জাহান্নামর গাঁরা বে হত্তর হইতারন না। অনরার ফইরিবে গাঁতা অইলে হ ফুট অইবো, 7 ফুট অইবো, নইলে 8 ফুট অইবো। হোঁতাই হাঁতাই 10 ফুটও দিলাম, এরি 15, 20 ফুটও দিলাম। আল্লার হাবিবে বয়ান গরের, ইয়ত্তুন আসমান 500 বছরর রাস্তা। 500 বছর? 500 বছর লাগে আসমানত যিতে। তারফরও ফজরত যদি আসমানত্তুন উগ্গা ফাত্তর ছারি দে, আজইন ন অইবার আগে আগে ইবে জমিনত ফরি যাইবো। ফরিবো না ন ফরিবো? হিয়া, ইবে কি ফঁতে ফঁতে দোস্ত আহবাব বল্লো দেহা গরি গরি আইবো না, চাঁ হাই আইবো না, অবা ছারি দিবো, গরগরাই ফরা শুরু গরিবো। আল্লার রসুলে ফরমার দে, ইয়ত্তুন আসমান 500 বছর রাস্তা। ফজরত যদি উগ্গা ফাত্তর ছারি দে, আজইন ন অইবার আগে আগে ফাত্তর ইবে হডে ফরি যাইবো? ন মাতর? জমিনত। কিন্তু আল্লার হাবিবে ফরমার, জাহান্নামর উঅরর মাথাত্তুন যদি উগ্গা ফাত্তর ছারি দে, জাহান্নামর উঅরর মাথাত্তুন উগ্গা ফাত্তর ছারি দে, 70 বছর যাইতে থাইবো, জাহান্নামর তলা লত ন ফাইবো। নাউজুবিল্লাহ, নাউজুবিল্লাহ। এত বড় গাঁরা, এত বড় গর্ত, এত বড় হইয়া, এত বড় মুর, এত বড় গফুর, এত বড় গভীর। অ বাজি, বরদাশত গরিবার মতো, সইজ্য গরিবার মতো ক্ষমতা হনিকার কাছে তাইবো না, মাতো না? আঁরা বেগ্গুনে নমাজ ফইজ্জুম। ফাঁস অত্তো নমাজর বেফারে যত্নবান অইয়্যুম। ফাঁস অত্তো নমাজর বেফারে সতর্ক অইয়্যুম। আঁরে নমাজ সম্বন্ধে কিছু হতাবাত্তা হইতো হইয়্যি, দুই চাইরঅর হইলাম। আল্লাহ পাকে আঁরারে আমল গরিবার লই তৌফিক দক।